Bode onkete ante goyonga, edeninga onkete ante goyonga, taadon goyonga, ti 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 anani bodeidi. Anga, eñente ome onkete ante goyonga, bode ti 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 anani, ti ti anani wedin. Bode imini kowa, ayonga ñene poka poni bode pa kate ongonani. Bode imini, minito ponte waomini bate ponte kemini bekekampa. Ononke ti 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 anekominipa. Waomini bate manomai ponte kemini bebaimopa aninga. Omena eñon kape, ñon kedankape, nenga nenga iniñomo goyonga. Doobe bakeka, wainga poninga. Okagi iñomo toma onowa ganka iñon neinga. Onokamo iñomo ganka kamo, ononanka penke adankape. Wainga poni. Tao omena mamo keka. Ongiñenga dadi emenga doobe aa. Bito ekano wemi inte boto mamo okomi añonga. Bito mamo enomi kebi bekebopa. Ononke ti ti anekominipa ante pinte tedete pomi wedin boto doobe pomopa. Bao oomi emoe. Egodo aninke. Anga inake be tenake. Bao oinga, yawe mani, boto eme mani yawe ko ke wedebo ponga omo. Ante yawe ke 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 wedeka yawe ponga ongante, ongante, ongante yaweko teke poni onga. Oto a mente ke ote, oto a mente ke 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 ote. Ñowo to wiyate kawo ente mani. Bewaki anobai emi, bao bewabo tinta tiñate. Ongiñenga anga. Bao yaweko tomaa to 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 widinke manima. Tomaa owimiñe owimiñe owimiñe. Yawepa anga, yawepa ente. Waana eñenamai o edeninga nano wenga oinga kanapa owoyona, nenke pon ede weyona. Otode yaweko tao wiyate, otode ewo kekate mongenga. Edeninga onke godinga, diye omena gei pon gika gomo ayona, diye. Eyomono omenakawa adokanke godin yaweko goto winpote omena ingante wo kekawate yawedi mongente ponga adinga ate ayonga gei aka gomo ayonga diye omenanke nenga tano wane gika. Wane gika waana wa ayona aye otobo me. Otode mongenga, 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 tomenga miñe, tomenga miñe iño nano ongoñomo mao ao kononga. Waa poni okiye onokamo okagi iñomo ononke bode wi inkakinga waa poni okagi neinga inkaka. Boti, ekano ina bito ente pomi? Mani bito adobike baane gobita, ebano kete boti ente pomi? añona. Anamai keñe kede tadomi. Enongai kiñe kinante anekomi. Anga wedin waana keñe onge tado ñene gene koo keda. Iin ene kate enongi kayapa onge pono bada mani ñamengi impa. Kayapa iin mono ñonenta bito mani ne ei ñagate. Enengadani oinga mani kayapa ei ñagate. Godo ei ñami ei ñami oinganko wenga. Oinganko wenga kontayon keñe ne kene ine inempa. Nano menteda onge ponona. Eñe eñe teña te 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 kene yate. Onge pono goto winote. Kekan kayo. Inke kainingi be kotako kedinke. Ñowo bito iñimi meñemo kedani añonga. Teke yede yawe te gi, te gi godonga. Pikenani inani ne kepo, ne kepo, di me, di me, emenkonenani tao. Eme kone ñawoke. Di meñe, di meñe, di meñe, bago di. Aye edeninani onompo. Bakedani onompo meñenga. Gawadeke bai inke kene wokeninke, boti, bito ekano wenga ente pomi? Baane adobike edenimi gobitapa. Pomi ente pomi añonga. Bada, boto goyomo mono igiki go owiña wiñadame godin inta. Maniñomono bode bito ñene poni poka. Ñene poni pokate pa dote bito ongonani adonani, bada, mino ongonani adonani. Goyomote ti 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 anani wedinke, waomini bate ponte kemini bekekampa, kinante ti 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 anewenani ante goyomo bada doobe ponga wedinke omo ente pomonapa anga. Itede iñomo medinke ome kekinga. Baane ñao bayon kone. Baane ate ome bao weñebi kakai. Ao ome weñeke gobopa. Iñe gote ayonga nanogenga ome kanta o ente tei pino, tei pino. Iniñomo ome bao weñeka, itede iñomo wa aka ononke eweñenamai. Adin ñowo gokimpa, okone gokimpa. Ii ome poko eweñabiya. Baane ate mamo manei gaboe, anga. Oke emente wade. Ongiñenga ponga mowodin ñowo wete monte wai. Wokenga ininke abetawe. Okiyenga gode gonge. De manimanka ebano iñon, ebano opota mani opota enobankada bai. De waenomanka poni. Bode ankedan bo kete ponga. Baane manei, bada, bai tami enga bao gaka pongimpa. Ao manei bao na na tante ewo kate enanike iñomo goneya weñekadan mani go kowa. Diye imai, waenomankade imai. Ebano kete, gone, diye iimo ononke weñebi pontamo, ebano kete? Nano menteda añona: Menteda, boto mani woyowote ponte de eweñate pontabopa. Anga wegadanimpa, nano menteda mani de manei gate ma, tapeika pete bode peinani, ononankape ñenenani, onokamo wei ñene iñomo igini gangikamo inani. Bode peinani mani yeben ingadanimpa ante dodani apenedani manomai. Manomai dodani kon apenedani.